Myaka yingĩ vĩtũ ĩu. Kalonzo wa Musyoka support ya Raila Odinga myaka yingĩ vĩtũ ĩu. Welea kwasya, ũkai tũmũsupport yu mose kĩvĩla nĩ kyaũ. Na nĩ ũva, na no thinga mũnene. Na etha nũona ta katelĩlĩkĩte tũ ya Raila, asya nĩkelĩlĩka. No, ĩndĩ no tũsame kĩvĩla, ve ũthũku mwaũ. Ve ũthũku mwaũ. Tũkasya yu Kalonzo nue thi. Nĩyĩka ũtinda Ũkamba, Ũkamba vayĩ kĩndũ. Tũthinie na nganena Raila nĩmwĩamba ũngama. Wasya ũndũ Kalonzo nasya. Nue. Yu naku asya nĩ Kalonzo. Ũu no ũtonyeke. Nũndũ ona itũ no twenda, tũkakwata kĩvĩla tũvalũvalũ mũũneena kũu. Mũitho mũineno wa tũvalũvalũ. Kĩvĩla kĩĩ kya gavana wa Kitui. Kĩkethwa kĩo kya Mũkamba. Kĩikesa kwĩkalĩlwa nĩ Mwĩkũyũ. Kũu ndikumata. Kalũke kalile, Mũsila kalile, Malombe kalile. Ĩndĩ mũno mũno Kalũke kalile. Nũndũ nĩwe ũtonya. Nũtonya. Amwĩasya ata? Nũndũ kĩveti kĩeleawa mũno nĩ mathĩna ma kyaũ? Ma andũ. Aũme me maũndũ maingĩ mũno vyũ, na aũme mwĩ maitũ, ninyu tũmũnengaa mĩio ĩla mĩio mĩito ya ũkĩlya. Ĩndĩ mũitwĩkee mĩvũthũ, ta kĩvĩla kya gavana kĩekeawa iveti. Na kwa ndeto ii twaneena ũmũnthĩ vaa Mumonĩ, nĩtavasya clerk wa county assembly, ndyasya, kũu Mumonĩ ndi mweũ mũno nũndũ nĩ naĩ ndũũ yakwa, ti my husband, yaĩ ndũũ yake na mũtumĩa wetawa Mũsyoka. Na ndyĩsĩ kana assembly syonthe syĩthwaa na clerk umĩte Mumonĩ nũndũ late Mũsyoka no wavaete aumĩte o kũu Mumonĩ. Naĩ ndũũ mũno na mũtumĩa waku. Na kwa kĩtumi kyu nĩasya, let us, twambĩĩe kũsisya ũtũsiĩtye. Tũekae kwambĩĩa tũtw'ĩke kũne mũno yu. Nĩngũthi kwona mũtumĩa Kalonzo nĩmwĩw'a amba ũtũtavya ũndũ tũkwata kaunti ya Mwingi. Tũyĩka maũndũ ala angĩ. Na tũi negotiate. Ayĩkala na andũ onthe ma negotiate syĩndũ ila tũ negotiate. Ndakathi kũneena e weka, mũndũ aneene weka ndaiw'ĩkaa. Mũndũ athi ũneena me aingĩ nĩmew'ĩkaa. Ona nĩo wasya onakwa Kenya. Kwanza nĩo wasya mũnene mũno Kenya. For sure. Mũnene wa kũtetheesya, wa kũkitĩa mbaĩ, na kũsũvĩa mbaĩ. Kuna ndeto ii, ekai nĩmine na kwasya Peter, tũikwĩkĩa mboyanĩ sitũ na family yaku, syana syaku. Watiwa wĩ weka. Ĩndĩ kĩvĩla kĩla Agineta ũnekalaa, ĩkalya Ngai vo. Nĩ kana, no yĩka, ndĩsĩ kana nũvoyaa we mwene. I don't know about you. I know Agineta. But if you have not been praying, start praying now. Nethwa naĩ na maũndũ maingĩ, ola maũndũ. Nĩ kana ũsũvĩe mũsyĩ. Na ũkĩsũvĩa syana ii syatiwa na esũkũũ. Ngai aiye vaseo vala Agineta twaendie kũseũvĩw'a. Nyie ndiasya Agineta vala waeseũvĩsye. Agineta nde vandũ weseũvĩsye. Nũndũ ĩvukunĩ ya Ngai tũtavĩtw'e, nĩnathi kũmũseũvĩsya vandũ. Na namina kũmũseũvĩsya vandũ, ngamwĩsĩa, tũyaĩ weseũvĩsye, vai mũndũ ũiseũvĩasya vandũ vaa, twĩtwe kalai nesa na mũimũĩkĩĩa Ngai. Na we akamwĩsĩa ĩngĩ. Kwoou nĩtwĩsĩ ũmũnthĩ twataanĩsya na mũnyanyae waitũ, twĩ vata nake mũno, tũnaĩ na vata nake mũno, na tũnamwendete mũno, na ũnaĩ mũseo mũno. Ĩndĩ Ngai nũndũ nũmwendie, we shall release Agineta, and we pray God to give you, Peter and the family, strength and fortitude to cope with the pain of losing Agineta. Amen.